ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܬܝ، ܩܦܠܐܘܢ 22. ܡܢܕܪܫ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܝܫܘܥ ܡܬܠ̈ܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܟܐ ܕܡܝܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ ܠܚܕ ܡܠܟܐ ܕܥܒܝܕ ܠܗ ܚܠܘܠܐ ܩܐ ܒܪܘܢܗ، ܘܫܘܕܪܗ ܪ̈ܓܘܬܗ ܕܩܪܝ ܠܗܘܢ ܟܝܕ̈ܐ ܠܚܠܘܠܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܠܐ ܒܥܐ ܠܗܘܢ ܕܐܬܝ ܗܘܘ. ܡܢܕܪܫ ܫܘܕܪܗ ܪ̈ܓܘܬܗ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܐܡܪܐ: ܡܘܪܘܢ ܠܟܝܕ̈ܐ، ܗܐ ܚܠܘܠܐ ܗܘܕܪܐ ܝܘܢ ܘܬܪ̈ܝܨܝ ܦܪܝܡܐ ܝܘܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܕܪܐ ܝܘܢ ܠܗ، ܬܝܡܘܢ ܠܚܠܘܠܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܡܘܣܠܐ ܠܗܘܢ ܐܠܝܗܝ ܘܙܝܠ ܠܗܘܢ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܕܙܝܠ ܠܗ ܠܚܩܠܗ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܕܙܝܠ ܠܗ ܠܬܓܪܘܬܗ. ܘܣܗܡܐ ܦܝܫܐ ܕܟܝܕ̈ܐ ܕܒܝܩ ܠܗܘܢ ܪ̈ܓܘܬܗ، ܡܘܣܠܐ ܠܗܘܢ ܐܠܝܗܝ ܘܩܛܝܠܐ ܠܗܘܢ. ܐܝܡܢ ܕܫܡܥ ܠܗ ܡܠܟܐ، ܟܪܒ ܠܗ، ܘܫܘܕܪܗ ܚܝܠܘ̈ܬܗ ܘܬܘܠܩ ܠܗ ܠܐܢܝ ܩܛܘܠ̈ܐ، ܘܠܡܕܝܢܬܝܗܝ ܡܘܩܕ ܠܗ. ܗܝܓܗ ܐܡܝܪܗ ܡܠܟܐ ܠܪ̈ܓܘܬܗ: ܚܠܘܠܐ ܗܘܕܪܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܝ ܕܦܝܫܐ ܝܗܘܘ ܟܝܕ̈ܐ ܠܐ ܝܗܘܘ ܚܫܝܚ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܣܝܡܘܢ ܠܦܪܫܬܐ ܕܐܘܪ̈ܚܬܐ، ܘܟܠ ܡܢ ܕܚܙܝܬܘܢ ܩܪܝܡܘܢ ܠܗ ܠܚܠܘܠܐ. ܘܦܠܝܛ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܪ̈ܓܘܬܗ ܠܐܘܪ̈ܚܬܐ ܘܓܘܡܥ ܠܗܘܢ ܟܠ ܡܢ ܕܡܘܫܟܚ ܠܗܘܢ ܒܝܫ̈ܐ ܘܛܒ̈ܐ، ܘܦܝܫ ܠܗ ܡܠܝܐ ܒܝܬܐ ܕܚܠܘܠܐ ܡܢ ܐܪ̈ܚܐ. ܘܟܕ ܥܒܝܪܗ ܡܠܟܐ ܠܚܙܝܐ ܠܐܪ̈ܚܐ، ܚܙܐ ܠܗ ܬܡܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܠܐ ܝܗܘܐ ܠܒܝܫܐ ܠܒܝܫܬܐ ܕܚܠܘܠܐ. ܐܡܝܪܗ ܐܠܗ: ܚܒܪܝ، ܕܐܟܝ ܥܒܝܪܘܟ ܠܐܟܐ ܟܕ ܠܒܝܫܬܐ ܕܚܠܘܠܐ ܠܝܬ ܠܘܟ؟ ܐܝܢܐ ܗܘ ܦܝܫ ܠܗ ܫܬܝܩܐ. ܗܝܓܗ ܦܩܝܕ ܠܗ ܡܠܟܐ ܠܪ̈ܓܘܬܗ: ܨܘܪܘܢ ܐܝܕ̈ܬܗ ܘܐܩܠ̈ܬܗ، ܘܕܪܝܡܘܢ ܠܗ ܓܘ ܚܘܝܐ ܒܪܝܐ، ܐܝܟܐ ܕܐܝܬ ܒܟܝܐ ܘܚܪܚܫܬܐ ܕܟܟ̈ܐ، ܣܒܒ ܕܪܒܐ ܝܢܐ ܟܝܕ̈ܐ، ܒܨܘܪܐ ܝܢܐ ܓܘܒܝ̈ܐ. ܗܝܓܗ ܙܝܠ ܠܗܘܢ ܦܪ̈ܝܫܐ ܘܣܘܙܓܪ ܠܗܘܢ ܕܐܟܝ ܡܢܦܠܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܗܡܙܡܢ. ܫܘܕܪ ܠܗܘܢ ܠܟܣܠܗ ܬܠܡܝ̈ܕܝܗܝ ܘܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܒܝܬ ܗܝܪܘܕܣ ܘܐܡܝܪܘܢ ܐܠܗ: ܡܠܦܢܐ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܫܪܝܪܐ ܝܘܬ، ܘܐܘܪܚܐ ܕܐܠܗܐ ܒܫܪܝܪܘܬܐ ܡܠܘܦܐ ܝܘܬ، ܘܠܐ ܚܫܒܬ ܡܘܕܝ ܐܢܫ̈ܐ ܒܬ ܐܡܪܝ، ܘܠܐ ܝܘܬ ܡܫܦܪܢܐ. ܡܘܪ ܐܠܢ، ܡܘܕܝ ܒܚܫܒܐ ܝܘܬ؟ ܩܢܘܢܝܬܐ ܝܠܗ ܕܝܗܒܚ ܟܣܦܐ ܕܪܫܝܬܐ ܠܩܣܪ ܝܢ ܠܐ؟ ܐܝܢܐ ܝܫܘܥ ܝܕܥ ܠܗ ܒܝܫܘܬܝܗܝ ܘܓܘܘܒ ܠܗ ܐܠܝܗܝ: ܩܡܘܕܝ ܓܪܘܒܝܬܘܢ ܝܐ ܡܫܦܪ̈ܢܐ؟ ܐܝܢܐ ܝܫܘܥ ܝܕܥ ܠܗ ܒܝܫܘܬܝܗܝ ܘܓܘܘܒ ܠܗ ܐܠܝܗܝ: ܩܡܘܕܝ ܝܬܘܢ ܓܪܘܒܝ ܝܐ ܡܫܦܪ̈ܢܐ؟ ܡܚܙܝܡܘܢ ܠܝ ܙܘܙ̈ܐ ܕܟܣܦܐ ܕܪܫܝܬܐ. ܘܐܢܝ ܡܘܚܙܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗ ܕܝܢܪܐ. ܘܒܩܪܝ ܠܗ ܝܫܘܥ: ܕܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܨܘܪܬܐ ܘܕܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܟܬܝܒܬܐ؟ ܘܐܢܝ ܓܘܘܒ ܠܗܘܢ: ܕܩܣܪ. ܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ ܝܫܘܥ: ܗܒܠܘܢ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ ܕܩܣܪ ܠܩܣܪ، ܘܡܢܕܝ ܕܐܠܗܐ ܠܐܠܗܐ. ܘܐܢܝ ܟܕ ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܐܗܐ، ܥܓܒ ܠܗܘܢ ܘܫܒܝܩ ܠܗܘܢ ܐܠܗ ܘܙܝܠ ܠܗܘܢ. ܒܗܘ ܝܘܡܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܠܟܣ ܝܫܘܥ ܙܕܘܩܝ̈ܐ ܕܠܐ ܗܡܢܝ ܗܘܘ ܒܩܝܡܬܐ ܕܡܝ̈ܬܐ ܘܒܘܩܪܗܘܢ ܡܢܗ، ܒܐܡܪܐ: ܡܠܦܢܐ، ܡܘܫܐ ܡܘܠܦ ܠܗ ܐܠܢ ܕܐܢ ܐܢܫܐ ܡܐܬ ܟܕ ܠܝܬ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܐܚܘܢܗ ܓܘܪ ܠܒܟܬܗ ܘܡܩܝܡ ܒܢܘܢ̈ܐ ܠܐܚܘܢܗ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܟܣܠܢ ܫܒܥܐ ܐܚܢܘ̈ܬܐ، ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܓܘܪܗ ܒܟܬܐ ܘܡܝܬ ܠܗ، ܘܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܘܫܒܝܩܐ ܠܗ ܒܟܬܗ ܠܐܚܘܢܗ. ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܗܘ ܕܬܪܝ، ܐܘܦ ܗܘ ܕܬܠܬܐ، ܗܠ ܗܘ ܕܫܒܥܐ. ܒܚܪܬܐ ܟܠܝܗܝ ܡܝܬ ܠܗܘܢ، ܐܘܦ ܒܟܬܐ. ܒܩܝܡܬܐ، ܠܐܝܢܝ ܡܢ ܐܢܝ ܫܒܥܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܟܬܐ؟ ܣܒܒ ܕܟܠܝܗܝ ܓܘܝܪܐ ܠܗܘܢ. ܓܘܘܒ ܠܗ ܝܫܘܥ ܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ: ܒܚܠܛܐ ܝܬܘܢ ܕܠܐ ܝܬܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܟܬܒ̈ܐ ܘܐܘܦ ܠܐ ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܒܩܝܡܬܐ ܓܒܪ̈ܐ ܠܐ ܫܩܠܝ ܒܟܬܬ̈ܐ، ܘܒܟܬܬ̈ܐ ܠܐ ܫܩܠܝ ܓܒܪ̈ܐ، ܐܠܐ ܟܠܝܗܝ ܐܝܟ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܗܘܝ ܒܫܡܝܐ. ܒܘܬ ܩܝܡܬܐ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܠܐ ܩܪܐ ܠܘܟܘܢ ܡܢܕܝ ܕܦܝܫ ܠܗ ܐܡܝܪܐ ܐܠܘܟܘܢ ܡܢ ܐܠܗܐ ܒܐܡܪܐ: ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܠܗܐ ܕܐܒܪܗܡ، ܐܠܗܐ ܕܐܝܣܚܩ، ܐܠܗܐ ܕܝܥܩܘܒ؟ ܐܠܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܐܠܐ ܕܚܝ̈ܐ. ܘܟܕ ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܟܢܫ̈ܐ ܐܢܐ ܚܒܪ̈ܐ، ܥܓܒ ܠܗܘܢ ܒܝܘܠܦܢܗ. ܐܝܡܢ ܕܫܡܥ ܠܗܘܢ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܡܘܫܬܩ ܠܗ ܠܙܕܘܩܝ̈ܐ، ܓܡܥ ܠܗܘܢ ܡܚܕܕܐ. ܘܚܕ ܡܢܝܗܝ ܕܝܗܘܐ ܢܡܘܣܝܐ ܒܘܩܪܗ ܠܓܪܘܒܗ ܒܐܡܪܐ: ܡܠܦܢܐ، ܐܝܢܝ ܦܘܩܕܢܐ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܒܢܡܘܣܐ؟ ܓܘܘܒ ܠܗ ܝܫܘܥ ܐܡܝܪܗ: ܡܚܒܬ ܠܡܪܝܐ ܐܠܗܘܟ ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܘܟ، ܡܢ ܟܠܗ ܓܢܘܟ، ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܚܘܫܒ̈ܘܟ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܦܘܩܕܢܐ ܓܘܪܐ ܘܩܕܡܝܐ. ܘܗܘ ܕܬܪܝ ܟܐ ܕܡܐ ܐܠܗ: ܡܚܒܬ ܠܫܒܒܘܟ ܐܝܟ ܓܢܘܟ. ܥܠ ܐܢܐ ܬܪܝ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܒܢܝܐ ܝܢܐ ܢܡܘܣܐ ܘܢܒܝ̈ܐ. ܟܕ ܓܡܝܥܐ ܝܗܘܘ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܘܩܪܗ ܡܢܝܗܝ ܝܫܘܥ: ܡܘܕܝ ܒܚܫܒܐ ܝܬܘܢ ܒܘܬ ܡܫܝܚܐ؟ ܒܪܘܢܐ ܕܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܘܐܢܝ ܓܘܘܒ ܠܗܘܢ: ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ. ܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ ܝܫܘܥ: ܒܣ ܕܐܟܝ ܕܘܝܕ ܒܪܘܚܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ: ܐܡܝܪܗ ܡܪܝܐ ܠܡܪܝ: ܬܘܒ ܡܢ ܝܡܝܢܝ ܗܠ ܕܡܬܒܢ ܕܫܡܢ̈ܘܟ ܬܚܘܬ ܐܩܠܬ̈ܘܟ؟ ܐܢ ܗܕܟܐ ܕܘܝܕ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ، ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܐ ܒܪܘܢܗ؟ ܘܠܐ ܐܢܫܐ ܡܨܐ ܠܗ ܠܓܘܘܒܗ ܐܘܦ ܠܐ ܚܕ ܚܒܪܐ. ܡܢ ܗܘ ܝܘܡܐ ܐܘܦ ܚܕ ܠܐ ܓܘܪܒ ܠܗ ܠܒܩܘܪܐ ܡܢܗ ܒܘܩܪܐ.